السلام علیکم، امید کناں شما وش جوڑ ئے، وش ئے، برابر ئے، اللہ شما را وش جوڑ سلامت بکا۔ مرچی پدا بلوچی کنگ ئے، باز کمنٹ اتکگ کہ بلوچی بکن ئے، ما چیزی سوچتا کہ ہما جاگہ اردو ءِ ضرورت بی، اردو ءِ ضرورت مارا جاگہ بلوچی، بلے مطلب کدی بھی پدا بھی دل لوٹی لاتے انچے پوائنٹ، انچے چیزاں باید ایں، آ بھی دری قوم ءَ بگندی کہ ادا ایلین نہ نشتگ، ادا ہم یہ چیز نارمل ہے، یہ چیز بنتے۔ تو گپ گیش نہ کناں، ما روگے اورماڑا سنگتی کرا، ادا ما شہر نے شوقی لوکیشن شمارا جاگہ پیش داریں۔ او گپ زیادہ نہ کناں، مرچی سینری ندارگ شوقیں پیش داراں۔ او سلامت باتے، لائک کنے، کمنٹ کنے، شیئر کنے، شنگا کنے، اور بار بار شما گوشتا اردو مکن، بلوچی کنے، بلوچی کنے، لائک، کمنٹ، شیئر، شنگا شما فرض ئے، مرچی بکنے دے۔ بر نازنا، بر نازنا، شوق کنے نا سازنا، شوق کنے نا سازنا، بر نازنا، جی نازنا، شوق کنے نا سازنا، اوست درے نس بازنا۔ بیا نازلی ماہی گلی، باگانی شوقیں بلبلی، باگانی شوق۔ پارٹی بھی میں اورماڑا رستہ، اورماڑا جلوہ پیش دارا۔ فی الحال چاراں من نے، رواں من نے اور دیمتر رواں من نے برے۔ جا پر منی سٹنگ آپ کشے گئے۔ بلبلی چم شوق زیبا کنجلی، باگانی شوق بلبلی چم شوق زیبا کنجلی۔ کبگی رواجاں کرم کاں زیبائی مارا دام۔ تو چہ اورماڑا وتی دوست ءِ کرا ایں، The Great ZK چینل ءِ نام ءَ، لنک ایر ایں، ادو لائک، کمنٹ، شیئر بکنے، سپورٹ بکنے۔ تھینک یو۔ اور داد جان ہم شما اتکے کہ منا مہر داتا، منی کرا شما شپا داشتا، وارتا چرتگے، ما شانگا شما بدارے برے۔ بس ما دیما رویں مسافر، انشاءاللہ۔ کے داشت کت کا۔ آؤ، باز وشیں ایکسپیرینس ہے ادا اولی رندے۔ Thank you very much. باز خدمت کتا، تئی تکلیف، آؤ، بے بخش۔ جا پس سبم کونے۔ چے حالت ہے؟ کبگی رواجاں۔ گڈ مارننگ، صبح بخیر۔ دومی صبح ما رویں تاکا، اورماڑا چہ ساری، کمو ساری کہتے ہیں تاک، تاکا چکر جنیں کہ شمارا پیش داریں۔ اور باز جوانیں جاگے، ما چو عشق ہوتا من اتنا زندگی ہے، پچے اولی رندے روگا شمارا پیش داریں۔ رام کا زیبائی مارا دام کا، بیا بیا دلا ہے گوہری وش رنگ و زیبائی پری۔ بیا نازلی ماہ گلی، باگانی شوق بلبلی، باگانی شوق بلبلی، چم شوق زیبا کنجلی۔ او لالنا دان، لالنا دان، لاڈی سنگتن کان، لالنا دان، لال۔ تو سلامتی ہمیشہ من تاکا سر بوتاں۔ او اے منی پشتا اے ایشاں گندگا اے ہمیں دے ماہی گیرانی جاگاں، لاتے ہیں کوبلاں بھی کہ مطلب تی شکار کے رواں ادا ایر کنا، سجے سامان مامان وتی ایر کنا، رواں شکار کنا، پدا کاں وتی سامان چیز کنا، لاتے ہیں پچاں پکنک والا کام ہے، نشتگاں چاپڑانی چیرا استعمال کنگا ایشاں، بلے ویسے، ہمیں تاکہ مقامی مردمانی کا، ماہی گیرانی کا، رواں شکارا، چیزی ٹیما تک سامان مامان دے ایرا، نو چھٹی ویسے بھی باز وشیں جاگہ، نوکیں ایکسپیرینس ہے، وہ شمارا پیش دارگا۔ منی حساب ءَ بہترین جاگہے، ہراب نہ ایں۔ دان لالنا، دان لاڑی سنگتن کان۔ تو پارٹی ہمشیں تاک ما چارے، تاک ءَ بعد ما اتکیں پسنی ءَ، جڈی ءَ، جڈی ما ساری پیش داشتا او پشتا اے زرین کو، زرین کو اتکاں چارگا۔ ساری اتکاں چارتا، مرچی شمارا پیش دارا۔ جڈی ویلوگ من کنو بنائیں تا۔ خیال ہے نا، پکا بنائیں تا۔ اے بریں ہوٹلے بوتا، چی بوتا، لبزاں گا کسے پسنی مردمے۔ کمنٹ بریشی بلکی سرے نہ اے۔ چی کئی ہو کہ مردمے ہے کہ چی ہے کہ۔